Na mun dat gal in lean nu, mun maid muitalan gal skuvlla birra, muhto in mun lean nu beare stuoris. Ja dat lea ovdal dan evaku, in mun lean vuos skuvlaagis. Ja issorasat háliidan skuvlii ja boarráseappot dájuhit vel, doppe oažžu njálgáid ja doppe sáhttá, doppe lea hirbmat suohtas. Vieljat gielástalle mu. Ja mun juo nu háliidan. Muhto vel ferten oahppat muhtin bustávaid maid in lean vel oahppan, daid gal galggan oahppat ovdal beasan skuvlii. Ja mun dieđus dan juo oahpahallen, muhto mu áhčči fertii mannat jearrat doppe skuvllas. Ii go beasa, ii livčče gal skuvlaagis, muhto juo nu háliida skuvlii. Ahte jus dat beasašii. Na juo, dat gal oažžu boahtit stuorra oappá mielde skuvlii, ja de lea sásge go juo háliida. De mun ledjen skuvllas, mun lean ain hui olu unnit go earát, dat mat leat juo skuvlaagis. Golbma vahku mun gal vázzen, muhto de mun gal oidnen ii doppe ge gal leat mange veara, go oahpaheaddji vel bođii ja loktestii oalggis mu. Siđai mannat dohko sisa, skuvla lea álgán. Ja go mun de ledjen dan beaivvi leamašan skuvllas, in mun de šat beroštan, de mun gal ledjen skuvlla vázzán. Ii lean nu suohtas dan dihte. Ja dalle mus de. Ja mun gal lean unni doppe ruovttus ja mun hui duojár barggan, de mun ledjen dalle juo mannan, mis ledje dakkár áittit, main guhkes juolggit. Ja dan vuollái lean guoddán duolji ja iežan barggu, mun duddjon doppe. Mun ledjen vel hui juoigalas ja juoiggan ja duddjon. Ja oabbá lea boahtán mu guldalit, maid diet ge bargá, dál gullá juo nu juoigá, ii de boahtán rádjai. Manai ruoktot boagustemiin. Ja mus lea vilbealle mii lea unnit. Ja das dat lea hirbmat lágaš luohti, oalle stuorra luohti. Ja mus dat lea dušše dakkár unna dovnnaš. Na mun gal ribmen jurddašit, na das ii leat go álgit stuorit luođi oahpahallat alccen. Vai mun ge in leat heajut go mu vilbealle. Ja nu mun de juigen ja juigen ja ožžon alccen luođi. Muhto mun lean hui oarbbas, vaikko makkár guossi boađášii min vissui, amas dehe oahpis, mun juoiggan ja mus lea heargi vel maid mun dajahalan. Ja dan hearggi namma lei Hilbbu faš njáide ja na ieš maid dan fuomášin ja mun dajahalan, mus lea dat heargi, muhto mun dušše dajan ahte nie dat lea mu heargi, Hilbbu faš njáide. Ja in viidásat. Ja de mun ožžon gal dan luođi nu ahte šattai luohtin ja de mun juigen ja juigen ja de bođii evaku. Dál dat ledje eará stuorra olbmot maid oahppan, de mun gal in šat ieš gillen juoigat, de mun ledjen heaitán ja viison veahá. De lávejit vilbealit ja vieljat ja áhčči ja buohkat dovdnat. Ja diet dat gal lei mu unnivuođa birra. Muhto lea vel okta fearán, de mun gal ledjen juo stuoris. Oalle stuoris, oappás biigán. Dat gal lea baicca duođalaš muitalus. Mun ledjen biigán dal das ja mii leat johtime čakčat luksa. Ja de leat bisánan dohko muhtin sadjái duoddaris. Máhtán go mun riekta. Ja de bisánan, dakko lávvu, bisánan oanehaš dasa orrut gos dal de leimmet. Ja muorra hui guhkkin doppe, šattai vuolgit viežžat moattiin herggiin. Ja de dat sáddejit mu nuppiin biiggážiin. Ja moai leimme hui nuorat. Sáddejit munno muoraid viežžat doppe oalle guhkkin. Rođus dakkár sieđgamuoraid. Muhto šattai issoras dálki. De gal šattai nu dálki, muhto moai leimme gal ožžon daid gurpmiid juo reaga ala. De moai gal vulggiime, muhto ean dat moai deaivan šat daid lávuid lusa. De moai juo jorbbodeimme visot. Ean moai deaivan dohko, moai leimme láhppon. Ja dál ean dieđe mo moai galge. De lohká mu olmmái, it go don sáhte viehkat doppe geahččat dan joga man guhkkin dat lea. Na gal mun gal mannen dohko geahččat, muhto in dat mun deaivan šat olbmá lusa, dat lei nu dálki. Dat ii oidno, garra guoldu, borga, biegga. De mun láhppojin ja mannen, dakko lei lahka jávri, bohten dasa. Ja de nu garas dat biegga go mun čohkkedan jieŋa ala, de biegga doalvu mu nuppe geahčai jávrri, Gállinjávrri. Muhto in mun dal dainna doppe ge gille, mun han vulgen ja lea seavdnjat eahket. Ja mu olmmái vurddii mu ija dassážii go čuvggodii, in dat mun lean vel boahtán. Mun ledjen láhppon duođas. Ja mun mannen dohko guhkás, vázzen. De mun oainnán lávu. Sin gal juo dakkár ferte olbmuid lusa mannat go juo lávvu gis oidnui. Juo, ja dat lei albma lávvu, doppe ledje olbmot mat ledje bártahuvvan. Ja fielmmá rastá doddjon ja njuoskan ja dat leat dal bisánan dasa ja mun soiten juste heivet dasa boahtit dan nuppe beaivvi die. Ja mun gal bessen dan guovtto fárus ruoktot. Ja go mii de leimmet vánddardeame ruoktot, de bođii mu oabbá isit, dat lea vuolgán ohcat mu. Dat bođii maid min ovddal ja de mii gal oainnat manaimet dohko. Ja de lea ge vel okta áhkku mii lea min goađis go mun boađán, mii bođii. Vuoi issoras dat riemai giitalit Ipmil Áhči, nu ollii mis vel, go bohten dearvan ruoktot, don dat gal livččet sáhttán duššat. Diekkár dálkin. Na de mu iežan birra visot. Die. Go mii vuos álggos johtáimet čakčat. De mii johtáimet davás guvlui ja mun lean dalle hui jorbbaš ja vuovdnái, movttet dat mun lean, dál mii leat dego sápmelaččat, dál mii leat johtimin. Ii mus ipmárdus moraštit vaikko lea soahti ja truvvemin, in dat mun das beroštan olu go beare áhčči ja eadni oidnoba ja buot min olbmot. Munnje gal lea nohka. Ja nu mii manaimet meaddel Soahtefielmmá dohko. Ja duiskalaš ii gávdnan, mii leat nu guhkás mannan. Ja doppe oruimet dálvvi ovtta viesus. Ferten maid muitalit dihkiid birra. Dihkit dat gal ledje dien viesus, nu máilmmi olu go mii bođiimet dasa. Ja liegganii viessu, dat ealáske nu issorasat. Ahte dohko ii lean gal mannat, dieđus dat mii han diehtán livččii. Ja de mii de giđđat, de mii fárriimet Soahtefielbmái ja das oruimet tealttain čavčča beallái. Fárriimet rastá jávrri nuppe beallái ja das oruimet vel oanehaš dassážii min bráhkka šattai gárvvis, de gal lei juo skábmačakča. Go mii fárriimet Guovdageidnui. Ja de gal ii lean šat duiskalaš ii ge mihkke dáppe. Ledje de gal mannan go mii ollet fas ruovttoluotta. Muhto mii eat gillán nu olu dan soađis. Dat lei dalle hui ráfálaš ovdal go mii vulggiimet, muhto dušše sihte vuolgit dál eret Guovdageainnus, dál álget boaldit daid viesuid. Ja mii Ja dat balle dan ahte boahtá ruošša. No. Ja de doapmat boaldit daid. Vai eai beasa bisánit. Ja juo, ja dat lei. Ja de mii gal olliimet ruoktot ja de gal besse fas álgit hukset báikki bajás. Ja mis ledje oamit vel mielde ja daiguin omiiguin mii oruimet doppe dan dálvvi ovtta viesus. Goabbat lanjas, nuppi lanjas ledje gusat ja nuppi lanjas olbmot. Ja dien mun muittán evakueringas. Mun lean ain nu, mus ii vuos nu olu ipmárdus das goit ballat ja moraštit. Dat mun in lean vel ollen dan ahkái. Nu lei ja ruošša de, ja dat šadde gal mannat ovdal go ruošša ge bođii.